Koia katoa te Mesia, ka tai ake nei ōna apaianga ia ei ātinga, kia apai kē aia i te ara a te tangata e mānui. E ka mama mai rāi aia, ko te tū rua ia o te mamaanga mai, eiaa ei tārangaara, kia ora rā te aronga i tatari atu iāia. Kia orana tātou kātoatoa, e te au taeake e poa mai nei, e akarongorongo mai nei i tā tātou program. Tikaanga mānea ko teia tei rauka iā tātou, kia kite akaou tātou ē, eaa tō roto i te Bibilia, eaa te anoano o te Atua nō tātou, nā roto i te tumu manako ka ākara tātou i roto i teia rā, tei tūkati atu ki te manako o te āpii i mua atu, koia oki te rāvenga a te Atua nō te rapakauanga i te manamanatā o te ara. Mua ake tātou ka aere mamao atu ai, piko mai tō tātou upoko ki raro, ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua meitaki i te rangi, te akameitaki nei mātou iā koe. Ko te mea, kua rauka akaou teia tikaanga iā mātou, kia oki akaou mai mātou kia tokotoko mārie i tāau au tuatua mou. Kia tika iā koe, tōou Vaerua mārama, tūramarama mai i tō mātou manako, e kia rauka iā mātou i te iki ma te rekareka i te akatupu i tōou anoano. Pure mātou ma te pati nā roto iā koe, Iesu tō mātou Atu. Āmene. Āmene. Ko tō tātou tumu manako i roto i teia pōpongi, koia oki, te oki mai nei a Iesu i te tiki iā tātou. Tō tātou tumu manako teia i roto i teia pōpongi, koia oki, te oki mai nei a Iesu i te tiki iā tātou. Ami, eaa tāau māramaanga i teia irava tāau i tatau ana inākonei ake? Inā, ko tāku i mārama mai nō teia irava, te karanga mai nei teia irava kiāku ē, kua aere mai ana a Iesu e kua riro ei ātinga nō tā tātou au ara, e ka oki akaou mai aia i te rua o te taime. Meitaki, ko te reira rāi te tikaanga. E, inārā, me oki mai a Iesu nō te rua o te taime, ka kite tātou ki roto i te āpii o teia rā ē ka tūkē. Kāre aia e aere mai e tāoki akaou i tāna i rave ana i mua atu. Māri rā, aere mai nei aia i te tiki, e apai i te aronga tei tuku i tō rātou manakonakoanga, e te aronga tei tatari i tōna okianga mai, tuku i tō rātou irinakianga ki roto iāia, nō te apaianga ki te rangi. Eaa ia mea mānea, e me akamanako atu koe, e, ka pēnei te papa me... Āe, koia tikai te aka ia i teia aereanga manako. Mānea tikai. Āe, ko tā Paulo tuatuaanga teia e karanga nei ē ka oki akaou mai a Iesu. Inā tātou ka akarongo ē, eaa tikai tā Iesu, tā Iesu tikai i akakite mai kia tātou nō runga i teia. Nō reira, te ākara nei tātou i reira ki runga i te papauanga a Iesu nō tōna okianga mai ki roto i teianei ao. Tatau mai tā tātou irava. Roto i te Ioane pene 14, irava 1 ki te 3, te karanga nei teia irava ē, Auraka e taitaiā tō kōtou ngākau, ka akarongo i te Atua, ka akarongo katoa mai iāku. Mānganui te nooanga tikai i te are o tāku Metua, nāringa kāre, kua karanga atu au kia kōtou. Te aere nei au e akamānea i tētai ngāi nō kōtou. E kua oti anake i te akamānea ia e au ra, ka oki mai au e arataki iā kōtou ki ōku ra, ei reira katoa kōtou i te ngāi e noo ia e au ra. Meitaki, ko teia papauanga, nā Iesu tikai teia i maani mai. Āmene. Me akamanako tātou iā Iesu ē, e Atua aia, e nāna i anga i te au mea kātoatoa i teianei ao e tātou atu, e tā tātou āpii i kite ake nei tātou i topa ake nei, teia epetoma i topa ake nei, koia oki e Akaora meitaki teia. E Akaora takinga meitaki teia. E Akaora inangaro teia i te tangata kātoatoa kia ora. Kua aere mai aia, kua riro mai aia mei iā tātou rāi. E ko teia Akaora, ka rauka iāia i te ākono i tāna au papauanga kātoatoa. Nō te mea e Atua. Kāre te Atua e pikikaa ana. Nā, āmene, kia akapāpū mai i te reira i roto i te irava. I roto i te Numero pene 23, irava 19, te karanga nei teia irava ē, Kāre te Atua i te tangata ka pikikaa mai ai aia. Kāre oki i te tamaiti a te tangata ka tātaraara ai aia. Kua tuatua āinei aia, e kāre rāi aia e rave? Kua tuatua āinei aia, e kāre rāi aia e akatupu i te reira? Nā, meitaki. Kua ope iā tātou i te tatau i te Bibilia, kua kite tātou i te papauanga a te Atua i papau iā Iseraela. Kua akatupu aia i te au mea i tau kia rātou. Nō reira, ko te papauanga a Iesu ka oki mai ki roto i teianei ao, e mea pāpū rava iā tātou ē ka tupu rāi te reira. E, āe, e Orometua, nō ai i reira teia papauanga tāna e papau nei aia? Well, kia mārama tātou ē, ko teia papauanga nō te kātoatoa. Te au tangata kātoatoa i roto i teianei ao, nō rātou teia papauanga. Inārā, ko teia te mea tika, ko teia te mea e kite atu nei tātou, nō tētai pupu ua. Ko tētaʻi pupu tangata ʻua tē ka kite i teia meitaki. Uātu ake, kua ʻinangaro te Atua ē, ko te kātoatoa kia kite i teia meitaki. Inārā, ko te tika, ʻokotaʻi rāi pupu, ko tētaʻi pāpāki tangata ʻua tē ka kite i te reira. Nā, koe tē tatau mai. Ioane 1 pene 5, ʻīrava 11 e te 12. Teia ʻoki taua tuatua ra, kua ʻōronga mai te Atua i te ora mutukore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ʻoki taua ora nei. 12 tē karanga nei, tei iāia te Tamaiti ra, tei iāia katoa taua ora nei. E kāre iāia te Tamaiti a te Atua ra, kāre katoa iāia taua ora ra. Nā, tērā te paʻuʻanga ki taʻau uiʻanga, koia ʻoki, ko te aronga ē kua ʻāriki rātou iā Iesu, e kua mou piri rāi rātou ki runga i te reira piriʻanga kiā Iesu, ko te aronga teia tē ka kite i teia meitaki o teia papaʻuʻanga i te ʻakatupuʻangaʻia, ko Iesu i te ʻokiʻanga mai i te tiki iā tātou, i te ʻapaiʻanga iā tātou ki te kāinga tāna i ʻakateʻateʻamamao. Nā, e te ʻOrometua, e uiʻanga tāku ka ʻinangaro i te ui atu kiā koe. Ka ʻakapēʻea a Iesu mē ʻoki mai, ka kite āinei tātou iāia mē ʻoki ʻakaʻou mai aia? Meitaki nō te uiʻanga. Kua ʻakamatakite mai a Iesu iā tātou nō runga i tōna ʻokiʻanga mai. Ka tatau mai koe i teia ʻakamatakiteʻanga a Iesu? Mataio 24, ʻīrava 24 ki te 26. E au Mesia pikikaʻa ʻoki tē ka tū mai ki runga, e te peroveta pikikaʻa, e ka ʻakakite mai i te ʻakairo, e te au rāvenga mamaʻata, e tae ʻua atu te vare i te aronga i ʻikiʻia ra, nāringa e tika. Inā, kua ʻakakite takere ana au iā kōtou, e kia tuatua mai te tangata kiā kōtou, inā aia tei te mētēpara, ʻauraka e ʻaere, inā tei roto i te piʻa ngaro, ʻauraka e ʻakarongo atu. Tē kite mai ra tātou i reira, i konei i reira ē, kua oti takere iā Iesu i te ʻakamatakite mai kiā tātou ē, e aʻa tā te tiaporo ka rave nō teia karere. Ko te tiaporo, kāre rava aia e ʻakaoti i te ʻangaʻanga ʻakataʻiʻi i tō tātou manako, tō te tangata, nō runga i te au mea puʻapinga tē ka tupu, mē kāre rā tē tupu, e pērā katoa nō runga i te au ʻāpiʻiʻanga puʻapinga. Mē ʻoki tāua ʻakamanako iā Atamu rāua ko Eva. Nē? ʻĀe, ko Atamu ʻoki rāua ko Eva tētaʻi i vare i te tīvarevare a te tiaporo. Nā, nāna ʻoki ia, i roto i tāna ʻakataʻiʻiʻanga iā Eva, i tūkē ei, mē kāre ra, i taui ei te au mea kātoatoa. Tētaʻi ʻakaʻou ʻākaraʻanga, koia ko Iuta. E ʻia, toru ʻāpa mataʻiti te noʻoʻanga a Iuta kiā Iesu, e te au pipi a Iesu. Ko te tikaʻanga ka karanga koe, ko Iuta tētaʻi mea ririnui rava atu tōna ʻirinakiʻanga ki roto iā Iesu, mei te toenga rāi o te au pipi. Inārā. And he took it, he was right i te pae, i te vaevae o Iesu, te ngāʻi i noʻo ei aia. ʻĀe. Inārā, kua kite tātou ē, i roto i tā te tiaporo ʻangaʻangaʻanga ki runga i tōna ngākau, i roto i te reira toru e te ʻāpa mataʻiti, kua tae mai ki te tuātau ē, kua tuku aia i te au, kua ʻāriki aia i tā te tiaporo. Rūti atu nei a Iuta i tōna tikaʻanga kia noʻo i rotopū i te au pipi, i te ʻakatereʻanga i te ʻangaʻanga a Iesu. E karanga rāi tāua ē, kua rūti rāi i tōna tikaʻanga i te Basileia. Amen. Nō te mea i te tū i tōna mateʻanga, kāre aia i tātarāʻara, māri rā kua rave aia i tōna oraʻanga. Ko te ʻoki rua mai ʻanga o Iesu, kāre tātou e ēkōkō ana, ka tau tā Iesu e karanga nei i konei ē, ka ʻakataʻiʻiʻia, ka ʻakapikikaʻaʻia, e mānganui i reira te au tangata i reira, kāre e ʻirinaki. Nō te mea tē karanga nei a Iesu ē, nāringa e ka vare te aronga i ʻikiʻia, ka vare rāi. Koia tikāi te ririnui o teia ʻakataʻiʻiʻanga e teia ʻakapikikaʻaʻanga a te tiaporo i te karere o tōna ʻokiʻanga mai i roto i teianei ao. Kua ʻakatarevakē ana ʻoki, kua ʻakataʻiʻi ana te tiaporo i te manako o te au Ngāti Iuta i tō Iesu ʻaereʻanga mai ki roto i teianei ao. ʻĀe. Tōna ʻaere mua ʻanga mai. E ʻia nei tangata i E toru rāi, e toru rāi tangata. E toru rāi tangata, teia Basileia katoa, teia tauatiniʻanga tangata Ngāti Iuta. Roa te ʻāpiʻiʻanga rātou mei te au peroveta mai i roto i te Koreromotu Taʻito te ʻakakiteʻanga ē ka ʻānauʻia mai a Iesu ki tērā ngāʻi. E mea te tuātau i totoʻuʻia mai e Taniera, e ʻānauʻia mai ʻanga Iesu, e toru rāi au tangata i tae i te ʻāravei iāia. Mei te reira katoa te ʻoki rua mai ʻanga o Iesu. Nā rā, kua ʻakamatakite takere mai ʻoki a Iesu kiā tātou ē, ko teia pikikaʻa, koia tikāi, koia tikāi te pikikaʻa i roto i te ora ʻopenga, nō te mea ko te taime ʻopenga rāi teia o Sātane i te rave i tāna ʻangaʻanga ʻakavareʻanga, mē kāre ra, ʻangaʻanga tīpūʻanga iā tātou i tō tātou piriʻanga ki tō tātou Atua. Inā, e te ʻOrometua, ka ui atu au i te uiʻanga kiā koe. E aʻa i reira teia rāvenga pikikaʻaʻanga ē, tē ka vare teianei ao, te au tangata, ki te tiaporo? Karanga ʻoki a Iesu ē, e au Mesia pikikaʻa tētaʻi, e au peroveta pikikaʻa tētaʻi. I konei, kāre rava a Iesu i tāpaepae ana i tāna tuatua ē. Ko teia au peroveta pikikaʻa ʻoki e aronga mei iā tāua rāi, tē ʻāpiʻi nei tāua i te Pīpīria a te Atua, nō reira, mē e peroveta pikikaʻa tāua, mē e peroveta tika tikāi tāua. Pē au ngā puʻāpiʻi. Nā te Pīpīria e ʻakakite mai ē, me ko tā tāua ʻāpiʻiʻanga ē, ʻāre e tano ana ki tā te Pīpīria, nā? ʻĀe. Tērā ʻoki tāua i reira ē, peroveta pikikaʻa tāua. Nā, tērā te karere ē, te karere ē, tēia au peroveta pikikaʻa. Ko tētaʻi, tē karanga rā ē, kua ʻoki takere mai a Iesu. Iesu. Nā, kua tuatua ana tātou i tēia i tētaʻi ʻāpiʻi ake nei, o te ʻāpiʻi Sāpati, koia ʻoki, i roto i te ʻaereʻanga te ʻiti tangata, me kāre rā te vaʻeau Marike ki Somalia, i tētaʻi ngā mataʻiti i topa ake nei, mataʻiti, a tātou in the 90s, early 90s. I roto i te mētēpara kua tupu tētaʻi sandstorm, tētaʻi ʻuriʻia one. One, one pueu. Te ʻaereʻanga te one pueu, kua koʻukoʻuʻia mai ʻakatūtūʻanga ē ko Iesu. Kiteʻanga tēia vaʻeau i tēia tūtū mata nei o Iesu, tūturi ai ki raro. Tūturi ai ki raro i te ʻirinakiʻanga ē ko Iesu rāi tēia. Nā, ko tētaʻi tangata ʻakatere ʻekalesia, ʻākonoʻanga, koia te pū o tētaʻi ʻākonoʻanga, tōna rongoʻanga i tēia, tērā tāna i ʻakakite ē, ʻāe, ko Iesu rāi tēia i ʻaere mai i roto i te mētēpara, i te ʻakakite ē, me kāre rā i te ʻakapāpū i te Marike ē, ʻangaʻanga meitaki tā rātou e rave ra i te tauturuʻanga i tēia instant. Inā, e aʻa nei tā Iesu i karanga mai? Me rongo tātou i te tangata tē karanga mai ē, tei roto i te mētēpara. ʻEiaʻa e vare. ʻEiaʻa e vare. ʻEiaʻa e ʻirinaki. ʻEiaʻa e ʻaere. Nō te mea, Pastor, i tōʻou tatauʻanga i tēia i roto i te nūtipēpa, ʻāre koe i vare ana? ʻĀre koe i vare ana i tēia e ʻakakiteʻia mai nei? Well, kiāku, mea pōʻitirere au ē, ʻūmere au, ko Iesu, ko Iesu tēia i ʻaere mai, e oti, e te uiʻanga i ʻaere mai ki roto iāku, e aʻa Iesu ka tūtū mai ei iāia ē, ko tēia one? E oti ake rā, kua kite tātou ē, me ʻoki ʻakaʻou mai Iesu, karanga mai te Pīpīria ē, ʻāre aia e ʻaere ngaro mai. ʻĀe ʻoki, nā, yes. Ko tōku rāi i roto i tōku ʻirinakiʻanga Kerititiano ē, tarevakē tēia pākau. ʻĀre ko Iesu tēia. Inārā ʻoki, ko tē reira, kua karanga Iesu ē, ʻeiaʻa e ʻirinaki atu. Nā, tērā tētaʻi aronga e ʻāpiʻi nei, kua ʻoki kē mai ana Iesu. Tē ʻakarongo i tōku tamarikiʻanga ē. Karanga nei tēia ngā ʻorometua, ʻakakite mai nei kiā koe, e tētaʻi ngā tamariki e noʻo kāpiti ana mātou i roto i te ʻare pupu i Reureu i Aitutaki, tērā rāi tā rāua i ʻakakite mai, ʻoi, kua ʻoki kē mai ana a Iesu. Nā, ui atu mātou i reira ē, tei ʻea? Karanga mai ē, tei Utah. Nā, te state ʻoki o Marike ko Utah. Tei roto aia i te ʻiero i Utah. Tei reira a Iesu i te ngāʻi i noʻo ai. ʻAkapēʻea mai nei a Iesu i te ʻakamatakiteʻanga mai? Me karanga mai ē, tei roto i te aʻa? Te piʻa ngaro. Piʻa ngaro, ʻeiaʻa e ʻakarongo. ʻAkarongo atu. ʻĀe. Nā, ko Iesu, I mean, kua ʻakakite takere mai a Iesu kiā tātou i roto i tāna ʻakamatakiteʻanga ē, ka tīkotikotiʻia, ka tāʻiʻiʻia tō tātou manako nō runga i tōna ʻokiʻanga mai ki teianei ao. ʻAkapēʻea i reira, e uiʻanga tēia, ʻakapēʻea i reira tātou e pāpū ei iā tātou ʻuāʻorāi nō runga ʻoki i tēia au pikipikikaʻa ʻoki a Tātane, a te tiāporo, kia vare tātou nō te ʻokiʻanga mai o Iesu? ʻAkapēʻea tātou e pāpū ei? E pāpū ei. ʻAuraka tātou kia vare i tēia pikikaʻa. ʻĀe. E ʻakamanako ana ʻoki koe ē, e ʻia tauatini au tangata i ʻaere ki tō rātou vaʻarua i te ʻirinakiʻanga ē. Yes. Kua ʻoki mai rāi Iesu i roto i te mea, tēia roa. E ʻakaaroʻa i tē reira au tangata, ē. Nā, ka ʻākara tātou i reira i te paʻuʻanga i tāʻau uiʻanga, ʻakapēʻea tātou e pāpū ei ē, ko Iesu, e kāre ko Iesu, ʻauraka tātou kia vare i tētaʻi pikikaʻa. ʻĀkara tātou i te manako i tētaʻi, koia ʻoki ē, ka kiteaʻia a Iesu me ʻoki mai aia ki teianei ao, i roto i te Mataio, pene 24, ʻīrava 27, tē karanga nei, e tau ʻoki te ʻaerenga mai o te Tamaiti a te tangata nei i te uira, e kanapa i te ʻitinga o te rā ra, e kakā ʻua atu ki te ʻōpunga o te rā. ʻEi te ngāʻi kōpapa ra, ʻei reira te au ʻaeto e putuputu mai ei. Nā, ua kite Iesu tōna ʻaerenga mai ki roto i teia ao, mei te aʻa? Mei te uira rā, mei te uira i te kanapa, e. E, tō mana ko te pā ko e uira. Kāre e kanapa kaokao mai ana. E au mea ra e tētai o te mata ra, o te taime a kanapa tika mai ei. Ok. Mei runga mai. Kāre rava e tangata e kāre e kite me rapa te uira, ʻoia ʻoki, i a tātou i Rarotonga nei. Me raparapa te uira i konei, ka kite tātou. Raparapa mai i te ʻenua kē, ka kitea i reira. Karanga Iesu i reira, ko tōna ʻaerenga mai, ka ʻaite mei te uira, me kanapa, me rapa te uira, mei te ʻitinga ki te ʻōpunga. Kitea ʻia tē reira. Te mana o te uira i konei, ka kitea ʻia te ʻaerenga mai o Iesu ki roto i teia ao. Nā, tērā tāua ka tau i reira e, e aʻa tā Ioane i kite mai i roto i tāna ʻāraveiʻanga i a Iesu i roto i te ʻōrama, i roto i te puka ʻApokarupa pene 1 ʻīrava 7. Inā, te ʻaere mai na aia i roto i te tiaorangi, e ʻākara te au mata katoa i a ia, e te aronga i kō atu i a ia, e ka auē te au kōpū ravarāi o te ao nei i a ia. Koia ia, ʻāmene. Meitaki, nā, pāpū me te kite ana i konei a Ioane, te au mata kātoatoa. Tērā te ʻāiteʻanga, pouroa te au tangata e ora ra i roto i tē reira rā. Ka kite rātou i a Iesu i te ʻokiʻanga mai ki roto i teia ao. Nō reira ʻoki e kāre e rauka i a tātou kia ʻirinaki tātou i tētai ʻātianga e kua ʻoki takere mai a Iesu. Nō te mea, kāre i ʻaere mai nā roto i te nūtipēpa, e kāre tō tātou mata i kite ana. I roto i te ʻīrava te karanga nei e ka kite te au mata kātoatoa. Ko te puka ʻApokarupa, e te puka Taniera, ko tā rāua au totouʻanga, e totouʻanga i ʻakakite te Atua i te au mea te ka tupu. Kāre a tātou rāvenga nō te pāruruʻanga e te āraiāraiʻanga i teia au totou ʻauraka kia tupu. Nō reira, e māramarama ʻoki te totou ʻua, tūtū o te totou, e māramarama teia nō tātou kia kite i te au mea ki mua. Te au mea kātoatoa te ka tupu ki mua. Kāre a tātou ʻangaʻanga e rauka i te pāruru i tē reira. Nō reira, te au tangata kātoatoa e ora ra i tē reira rā, kāre rātou e ngere i te kite i teia. They won't miss it. Ka kite te au mata kātoatoa. Pērā katoa, e pupu taka kē tētai te ka ʻakatū ʻia mai. I roto i tā teia ʻakakiteʻanga a Ioane. Ko te pupu karanga ʻia, ko te aronga i ʻakasātauro i a Iesu. Te aronga i kō i a ia. Ko te au arataki Ngāti Iuda, i roto i te ʻakavāʻanga rātou i a Iesu, te karangaʻanga e kua tau a Iesu kia mate. Ko rātou teia pupu te ka ʻakatū ʻia mai, kia kite rātou i a Iesu i te ʻaereʻanga mai. Nā, me ʻoki tātou, me ʻakamanako, kua ʻakakite ana rāi a Iesu i tē reira kia rātou, ka kite mai tātou i roto i te Mataio 26 ʻīrava 64. Kua karanga atura Iesu ki a ia, Koia ia tāʻau i tuatua mai na, e ʻakakite atu ʻoki au kia kōtou, ka kite kōtou ā muri ake i te Tamaiti a te tangata i te noʻoʻanga i te rima katau o te mana ra, e te ʻaereʻanga mai nā roto i te tiaorangi. Nā, kua ʻakakite takere a Iesu kia rātou, Ka kite kōtou i te Tamaiti a te tangata i te ʻaereʻanga mai nā roto i te tiaorangi. Kua ʻakapāpū ʻakaʻōu ʻia mai teia kia tātou i roto i te ʻApokarupa. E ʻakakite mai ra Ioane e tae rava atu i te aronga i kō i a ia e, ka kite katoa rātou. Ka ʻakatū ʻia mai rātou i reira, kite rātou i te Tamaiti, i a Iesu i te ʻaereʻanga mai. ʻAkamaʻara ʻia kia rātou e, e aʻa te tuatua a Iesu i tuatua kia rātou i roto i te ʻakavāʻanga Sunederi, i te ʻakaʻapaʻanga rātou i a Iesu. Nō reira rātou i te tūʻanga rekareka mai. E tūʻanga tūmatetenga tō rātou, e te kiteʻanga rātou e, ʻae, ko teia te tangata tā tātou i ʻakasātauro, teia tā tātou i karanga ana e kua tau kia mate. Nā, tāmate ʻakaʻōu ʻia atu rātou i reira. Ka ʻoki mai a Iesu, nē, kua ʻakapāpū, kua ʻakakite mai te Bībīria e, ka ʻoki mai a Iesu nā roto i tētai tūranga e, ka kite rāi tātou i a ia e, ka ʻoki kōpapa mai aia. Ka ʻākara tātou e, e aʻa tā teia ngā ʻāngera i ʻakakite ki te au pipi i roto i te ʻAngaʻanga pene 1 ʻīrava 11. Te karanga nei teia ʻīrava e, ko tei tuatua mai ia e, E te au tangata Karireia nei, e aʻa kōtou i tū ʻua ai, e ʻākara tāmou ei ki runga i te rangi ra? Ko Iesu nei rāi, tei rave ʻia ake nei i roto i a kōtou ki runga i te rangi, ka ʻoki mai ia mei tē reira katoa, mei tā kōtou i kite atu i a ia i te ʻaereʻanga atu ki runga i te rangi ra. Inā, ko te au pipi e tū ra. I a Iesu e tuatua ra i tāna au tuatua ʻōpenga, tōna reo iku ʻōpenga ki te Ngāti Iuda, I mean ki te au pipi, maranga a Iesu ki runga. Pōʻāuaga rātou i a Iesu i te ʻaere. Kua kite tō rātou mata i a Iesu i te ʻaere. I a rātou e pō ʻā ra, kua ʻaere mai tētai ngā ʻāngera te karanga e, E te au tangata o Karireia, e aʻa kōtou i pō ʻā ʻua ai? E aʻa kōtou i ʻākara ʻua ai ki runga? Ko taua Iesu nei, tā kōtou i kite i te rave ʻia, matakite i te ʻaereʻanga ki runga, ka ʻoki mai aia mei tē reira te tū. I ʻoki kōpapa a Iesu ki te rangi, ka ʻoki kōpapa mai rāi a Iesu ki teianei ao. Teia ʻoki te main point. Teia te karere maʻata i roto i teia tā tāua e kite nei tāua. Ka kite tātou i a Iesu me ʻoki mai aia ki teianei ao. Inā, ko ai i reira, me ʻoki mai a Iesu, ko ai i reira te au tangata ka āru mai i a Iesu? Nā, ʻākara tāua eaʻa tā Iesu i ʻakakite mai ē, ko ʻai te ka āru mai iāia, i roto i te Mataio pene 25, ʻīrava 31. E kia tae mai ra te Tamaiti a te tangata mā tōna kakā, ē te aronga ʻāngera tapu ravarāi. Nā, ko ʻai te ka āru mai iā Iesu? Ko te nuku ʻāngera. E nuku ʻāngera anake ʻua. Tāmou. Ko te au ʻāngera ʻua teia te ka āru mai iā Iesu. Te tumu au e ʻakateiaʻa nei i te manako ē kia tāmou tātou, ko te au ʻāngera ʻua te ka āru mai iā Iesu, e ʻāpiʻiʻanga ʻoki tētaʻi. E ʻakatāʻīʻīʻanga ʻoki tētaʻi a te tiāporo nei, nō runga i teia karere o te ʻoki rua mai ʻanga o Iesu. E karangaʻia te ʻāpiʻiʻanga ko te secret rapture. Kua karangaʻia i roto i te ʻāpiʻiʻanga ē, i mua ake a Iesu ka ʻoki mai ei i teia nei ao, ka kiriti ngarongaro ʻuaʻia te au Kerisitiano. ʻAkamouʻia te reira ki runga i teia ngā ʻīrava ē, e rua ia ngā vaʻine e tāviri sītona, e taʻi ka ʻapaina, e taʻi ka ʻakarukena. E tētaʻi ngā tangata e ʻangaʻanga ra i roto i tō rāua ngāʻi tanutanu. ʻAere tētaʻi, ʻakarukena mai tētaʻi. Karanga tātou i reira, mei a tātou rāi. Tē moe nei koe ē tōʻou tokorua i te pō, mē ara paʻa koe i te pōpongi, kāre tātou. Kua ʻapaina. Kua ʻapaina. Ea, e manamanatā, kua ʻapaina. Ē, mē kāre, tē rere paʻa koe nā runga i te pātikara. Ē, tae koe ki tōʻou ngāʻi e ʻoroʻoro koe, pērā koe, kāre tangata i muri. Koro i. Ē, tā rātou ē, ka kiriti ngarongaro ʻuaʻia, kiriti munaʻia te au Kerisitiano i mua ake i te ʻoki ruaʻanga mai. Mē ʻoki mai i reira a Iesu, nā rātou ē, ka āru mai te au Kerisitiano i kiritiʻia i te secret rapture, ka āru mai rātou iā Iesu ē te au ʻāngera a Iesu. Tē kite mai ra tātou i reira eaʻa tā Iesu e ʻakakite nei i konei. Mē ʻoki mai aia nō te rua o te taime, ko ia ʻua ē te au nuku ʻāngera. Nō reira, ʻeiaʻa e ʻirinaki i te ʻāpiʻi o te secret rapture, nā taua tangata ʻara tērā ʻāpiʻiʻanga, e ʻapai mai ra i te tāviriviri i tō tātou manako, kia kore tātou e pāpū tikāi i te ʻāpiʻiʻanga o te ʻaereʻanga mai o Iesu. Inā, e uiʻanga teia e te ʻorometua. Kua ʻāpiʻi mai te Pīpīria ē, e rua ia pupu tangata, ea, i roto i teia nei ao e noʻo nei tātou. E aronga ʻakarongo tētaʻi pupu, ē e aronga kino tētaʻi. Inā, eaʻa tā teia ngā pupu ka kite, mē ʻoki mai a Iesu? Mea taʻi, nā mua tāua ki te pupu i karangaʻia ko te aronga ʻara. Nē, nā mua tātou i te ʻākara atu iā rātou, te aronga ʻara, te aronga kino, koia ko te aronga ʻoki teia kāre i teateamamao. Eaʻa te ka tupu kiā rātou? Tatau mai i roto i te reira, tēnā Mataio, Mataio 24. Mataio 24, ʻīrava 30. Tē karanga nei teia ʻīrava ē, ei reira e kitea ai te ʻakairo o te Tamaiti a te tangata ki runga i te rangi, ei reira te au kōpū tangata ravarāi o te ao nei e auē ei. Kia kite rātou i te Tamaiti a te tangata i te ʻaereʻanga mai nā roto i te tiaorangi, mā te mana ē te kakā maʻata. Nā, tē kite mai ra tāua i reira, ko te ʻokiʻanga mai o Iesu, e ʻaereʻanga mana mai teia, e ʻaereʻanga kakā teia. Ē, kua tāmanakoʻia ē ko teia kakā o Iesu, e mārama atu ia i te rā. Nē, ko te rā, mē pō ʻā tātou ki ʻō i te itinga rā, mē iti mai te rā ririnui, ʻaere tō tātou mata e kino, kia pō ʻā ʻua koe ki runga. Ē, tāmanakoʻanga ē, ririnui atu teia kakā o Iesu, ka tano rāi. Nō te mea, mē tē maʻara ra iā koe i te taime i ʻaere mai te ʻāngera i te ʻakatū iā Iesu i te pōpongi Sunday, e au vaʻeau ʻoki tētaʻi e tiaki ana ʻoki i tōna menema i ʻō. ʻĀe. Teia ʻaere mai ana rātou, ko te mārama o teia ʻāngera, marere teia aronga, marere matapōiri ia ki runga i te one. Taʻi rāi ia ʻāngera. Ko teia, tanga atu ē. Mirioni, mirioni te au ʻāngera, e oti ko Iesu tikāi teia e ʻaere mai nei i roto i tōna tū Atua, kakā, mana. Wow. Ē nō reira te ʻīrava e karanga ra, Iesu, inā Iesu tikāi tei tū e karanga nei aia ē, ka auē te kōpū ravarāi o te ao nei. Auē te kōpū tangata. Inā, te ʻorometua, ea, inā ʻoki ē tē kite atu nei au ē, rā, ē, Tika, tika e rā mataora. Āe, e rā mataora teia me oki mai a Iesu. E aronga tētai katoa, a te reira tuātau, a te reira rā me oki mai a Iesu e ka tūmatetenga rātou. Eaa i akapērā ai i reira? Meitaki, aere tāua ki roto i te Apokalupo pene 6, irava 15 ki te irava 17. Te reira kite mai ei, eaa te tumu teia aronga ka auē ei. Inā, teia i reira te irava i reira. E te au ariki o te ao nei, e te au tangata mamaata ra, e te au tangata apinga ra, e te au rangatira mamaata, e te au tangata mana, te au tuikaa, e te au rangatira ra, pipini anake atura ia ki roto i te au ana, e ki roto i te au mato o te maunga. E kua karanga atura ki te au maunga, e te au mato, ka topa mai ki rungao ia mātou, e uuna ia mātou kia ngaro kē atu i te mata o tei noo ki rungao i te terono ra, e te riri o te Punua Māmoe. Kua tae oki ki te rā maata nō tōna riri, e koai oki te tangata e mou? Inā, te kite mai ra tātou i reira eaa te tumu te au tangata ka auē ei e ka tūmatetenga ai, nō te mea, kua iri mai te riri o te Punua Māmoe ki runga ia rātou. E aronga teia kāre o rātou tikaanga kia akaoraia, e ko te okianga mai o Iesu, kāre te reira i te nūti meitaki nō rātou, nō reira rātou ka tūmatetenga ai, kua kī ia rātou i te riri. Ko teia aronga oki, e aronga oki kāre oki i āriki ia Iesu. E aronga oki, me kāre ra kua āriki ia Iesu e kua akaruke ia Iesu. Oki akaou rātou ki te au mea o teianei ao ki tō rātou oraanga mua. E aronga teia kāre i mou piri i roto i teia pirianga nō rātou kia Iesu, ko rātou te aronga te ka auē, aronga kāre i ākono i te au akaueanga a te Atua. Mei ia Atamu rāi oki rāua ko Eva, ea. Kāre oki rāua i akarongo i tā te Atua au akakitekiteanga kia rāua. Pouroa te au tangata e kāre rātou e akarongo i te au akaueanga a te Atua, mei ia Atamu mai e tae mai ki te mea openga, e mate ua rāi, e tūmatetenga ua rāi tā rātou ka kite. Me akamanako koe, karanga ra oki e, te ui ariki teia tū. A te reira rā, kāre e kite atu eaa toou taoanga. Me e ariki koe, me e president koe, me e prime minister koe, me e ariki koe i te enua nei, me e taoanga rangatira toou, e mataiapo. Kāre manamanatā, kāre e kino me eaa toou taoanga a te reira rā, me kāre koe e tae ki te basileia o te Atua, aiteite ua kōtou kātoatoa. Nō reira, aiteite ua tātou kātoatoa. Okotai rāi o tātou pupu, e pupu kua akatakaia nō te mate. Nō te mate. Āe, nō reira mea puapinga ia tātou kia āriki tātou. E te orometua, te rauka ra e, te karanga ra oki e, ka oro ki te mato. Ka oro ki te mato, ka kāpiki e topa mai. Eaa i reira, eaa ra teia tū e, ka pipini rātou? Eaa rātou ka tāpunipuni ei? Inā, aere tāua i roto i te Tesalonia 2, pene 2, irava 8. Irava 8. E i reira taua kino ra e akakiteia ai, ko tā te Atu ia e rave e pou tākiri atu i te ao o tōna vaa, e akakore tākiri atu i te kakā o tōna taeanga mai. Inā, te kite mai ra tāua i reira e, nō te mana, nō te kakā o tō Iesu okianga mai ki roto i teianei ao, kāre e rauka i teia au tangata i te tū ki roto i teia kakā, nō reira, ka oro ki te pū rākau ua mai, te are, inga mai ki runga iāia. Ka oro ki te Nira, ka oro ki Maunga Te Ko'u, ka oro ki te mea vaitata ua mai e, āe, tāpokia mai ana mātou, te mataku i teia kakā. Inā, te kite mai ra tātou i reira i konei e, ko te aronga kāre rātou i teateamamao, nō te mea, kua pātoi rātou ia Iesu me kāre ra, kāre oki i kauraro e i ākono i te au akaueanga a te Atua, ka tāmate kātoatoaia rātou e te kakā o te Atua. I te akaaroa. Te akaaroa. Inā, ka akapēea i reira te aronga akarongo i reira? Ka akapēea, eaa te ka tupu kia rātou a te reira rā? Tika rāi, tano rāi te reira uianga kia uiia. Tērā, kāre tāua e tāmanako ana, e tāmanako i te pauanga. Aere tāua i roto i te Bībīria. Aere mai koe i roto i te Tesalonia 1, pene 4, irava 16. Meitaki, te karanga nei e, ko te Atu uaorāi oki te ka eke mai mei te rangi mai, ma te maeva, ma te reo o te angera maata, e ma te pū a te Atua, e te aronga i mate i roto i te Mesia ra, te ka tū mai ana ia ki runga. Auē te reka i teia pauanga ia. Wow. Nā, akarongo tātou i konei te karanga ra ē, ko teia okianga mai o Iesu, e okianga māruarua. Māruarua, mataora. E aereanga mataora teia. Nō te mea karanga ra ē, e au pū te ka tangi. Teia tangi pū tā tātou e kite nei i raro nei, e kaokao mai te tangianga pū kia tātou, ea. Ko te pū a te au angera a te reira rā, e pū nā runga te tangianga mai. Nō reira, kāre tangata e kore rātou e akarongo i teia, e kāre e kite i teia aere mai o Iesu. E ka tano, e te karanga ra oki ē, ma te reo o te angera ma'ata, ea, the archangel, koia oki, ko Iesu. Ko Iesu teia reo ka kāpiki mai mei te rangi mai. E ko teia oki taua reo ra i kāpiki ana ia Atamu i roto i tōna pipinianga. Teia taua reo: Atamu. Atamu, tei ea koe? Ko teia oki taua reo ra i kāpiki ia Lazaro kia tū mai ki runga mei te mate mai. E ko teia te reo te ka akarongoia a te reira rā, te ka akaara i te au tangata akarongo katoatoa i moe ki te enua. Akamata ki te tangata akarongo mua i mate, koia oki Apera, e tae roa atu ki te tangata akarongo openga te ka mate. Ka akatū katoatoaia mai rātou ki runga e teia kāpiki, mei te mea atūra ē karanga mai nei Iesu ē, kua rava tā kōtou moe. Kua tae ki te tuātau e ka tū mai kōtou ki runga, ka aere tātou ki te kāinga. Inā, te autara nei oki tāua i reira nō runga i te au aronga oki akarongo tei mate. Inā, ka akapeea i reira te aronga akarongo e ora nei? Ae, inā, kāre rā ia tāua e tāmanako ē, eaa te ka tupu, i roto i te irava i raro mai, irava 17. Tesalonia 1, pene 4, irava 17, inā, tatau mai. E i muri ake, ko tātou, ko te aronga ora e toe ra, e rave katoaia mai e rātou katoa i reira, ka apaiia ai ki runga, ki roto i te tiao, kia āravei atu i te Atu ki roto i te reva nei, ka no'o mou atu ai tātou i vaitata ua i te Atu e tuātau ua atu. Wow. Tēta'i mea kia akamanako tātou, ea, kia ākara tātou, koia oki, me oki mai a Iesu ki teianei ao, kāre tōna vaevae e taka'i ki roto i teianei ao. Tūkē tōna aereanga mua mai, i aere mai oki aia nō te akakoroanga o te ōronga i tōna ora, te mateanga oki nō tā tātou ara, te tūtakianga i te utunga. Nō reira aia i tomo mai ei ki roto i teianei ao. Me aere mai aia i te rua o te taime, e tere tiki tērā i te aronga kua āriki iaia. Nō reira, e mataora teia nō Iesu e aere mai nei aia, e maeva teia nō te au angera, ka tangi tā rātou au pū. Ka akatūia mai te aronga i mate, kāpiti i reira ki te aronga akarongo e ora ra, kua aere kāpiti rātou ki te rangi. Akamanako ua tātou, ea. Akamanako ua tātou a te reira rā, naringa te tupu nei. Te kite nei tātou ē, akamanako nei tātou, te aere nei tātou ki runga. Te kite ra tātou i tō Mangaia mā e aere ake ra. Nā, ākara ua tātou ki Rarotonga nei, i Arorangi nei oki tāua, me ākara ki Ngatangiia e Titikaveka, te aere ake ra tō Avarua, te aere ake ra tō Arorangi, te aere ake ra tō Te Au o Tonga, pērā katoa tō te au basileia o teianei ao. E pupu tangata teia te aere nei ki runga i te rangi. Auē te mānea te reira tere nō tātou, ea. Ae. Tō tātou aereanga i te ngā'i tā Iesu i karanga mai ē, kua aere aia i te akateateamamao. Ae, e ko teia kāinga, mamao atu aia i te au ngā'i e no'o mai ra te au ētū. Ae, tei muri atu ia rātou te reira kāinga nō tātou, ka aere tātou ki te reira mamao. Inā, e uiui ana rāi au ki roto ua rāi i tōku manako ē, ka akapeea tātou, ea, ka akapeea oki tātou e maranga ai tātou ki runga ē, me aere mai oki a Iesu, me tiki ia tātou? Inā, e ture enua rāi oki tēta'i, koia oki karangaia ko te gravity, ea. Ae. E nā teia ture nātura oki, ea, e tāpū ana i te au mea katoatoa kia no'o ki runga i te enua. Ae, ka akapeea tātou i te reira, you know, ka akapeea tātou i reira e aere ei ki runga i te basileia, ae? Ko te ture, tika rāi, mānea te uianga. Ko te ture nātura, ko te gravity, kāre pākau e no'o i te māreva. Me ākara tāua i teia titi'a, me akaruke au, ka topa aia ki raro. Ko te ture o te nātura, ka tōtōia mai, ka tōia mai teia pākau. Mei te reira, me tuku au ē, topa ki raro. Nā, me tae i reira ki te reira rā, akapeea tātou i te marangaanga ki runga? Ae, ko te uianga teia. Ae. Oki tātou ākara kia Iesu i tōna aereanga ki runga i te rangi. Te karanga ra te irava ē, maranga ake a Iesu ki runga. Maranga ua ake a Iesu ki runga. E nā Iesu te ture i ma'ani nō te au mea nātura. Ka rauka rāi ia Iesu i te anga, i te akatano i te ture ē, ko te aronga akarongo ua te ka reverse ia teia gravity, kāre e ka tāpū ki raro, ka aere ki runga. Me ʻoki koe, mē ʻakamanako ē, tāʻi ʻua rāi tō tātou rāvenga i te Atua e maranga ai tātou ki runga. Kake ki roto i te paʻīrere. Paʻīrere, maranga koe ki runga. Nā tōku experience mē rere au i te paʻīrere, e ʻakamanako ʻua ana au i te rā mē ʻoki mai a Iesu, mē ʻaere tātou ki runga. Mē ʻaere ʻoki te paʻīrere, ʻaere ʻakapērā ʻoki. Tō koe ki runga, e ʻaere nei ki runga. A te reira tuātau, nā te mana o Iesu e ʻapai i te au tangata kātoatoa ki runga. Amen. Te ʻākara, i te aronga ē ʻakapēʻea ake te tangata e ʻaere ei ki runga. Nā, e ui paʻa au ki a tāua i reira ē, eaʻa te tumu ē kāre te aronga ʻakarongo e ʻaere e pipini, kāre rātou e mate i te kakā o Iesu, ē ko te aronga kāre i te mamao, ko rātou te aronga ka mate, ka tāʻia, ka tāmate kātoatoa ʻia? Tēia te tumu. I roto i te Philipi pene 3, ʻīrava 20, ʻīrava 21, karanga rā, ʻakatūkēʻia ʻoki tō tātou kōpapa. Ko te taime tēia ko tō tātou kōpapa ē, kua ʻaite mei te tūranga mua tikāi i anga ai te Atua iā tātou. Amen. Kua ʻaite tō tātou nātura i reira mei tō te Atua. Nātura ʻara kore, i roto i te tauiʻanga. Kāre i reira tātou e mate i te kakā o Iesu. Nō reira, ko tē ka tupu ia. A te reira rā, mē ʻaere tātou, kāre e rauka i te ture o tēianei ao, o te nātura, i te tāpū iā tātou. Tēia katoa tētai, ea. Pouroa te ʻiti tangata o te Atua, te au tangata kātoatoa o te Atua, kāre ʻokotaʻi e miss out. Kāre tētai e ʻakarukeʻia. Kāre e mea e ngaropoina. Noa atu ē i ʻea koe e ngaro ei, mē i te ʻenua, mē i te moana. Mē i te moana, ka ʻaere ake tō te moana ki runga, ka ʻaere ake tō te ʻenua ki runga. Kāre ʻokotaʻi e ʻakarukeʻia. Inā, tēia tāku uiʻanga kiā koe i reira, sister. Eaʻa ʻoki tōʻou manako, eaʻa tōʻou vaerua e ʻakanamunamu nei koe, e ʻakamanako nei koe i tā tāua, tā tātou e ʻāpiʻi nei nō runga i te ʻoki rua mai o Iesu? Tāku e ʻakatau atu nei, e rā mataora tēia rā mē ʻoki mai a Iesu, ē pērā katoa, e rā pereperekāvana, ea, mataora ē te pereperekāvana. Mai ʻoki paʻa, ē, ko tātou rā. Nā, tēia katoa ʻoki tētai i reira, mei te reira, te ʻakatau nei au, e puʻapinga tō te oraʻanga e noʻo nei tātou i reira. There is meaning to life. E puʻapinga tētai e noʻo nei tātou nō te mea kua kite tātou ē eaʻa tō mua iā tātou. ʻĀe. E ʻakakoroʻanga tō tātou i mua iā tātou. Nō reira, kāre tātou i reira ē, e pānu nei nā ʻua ʻua, mē kāre rā e rūti tāpuʻapinga kore ʻua i roto i tēianei ao. E ʻakakoroʻanga tō mua, e basileia o te Atua, kia tomo tātou ki roto. E tikaʻanga katoa ʻoki tēia nō tātou, ea, te ʻārāveiʻanga i tō tātou tei moe atu, ea, mē tae ki te reira tuātau ka ʻārāvei ʻakaʻōu tātou iā rātou. I reira, i te ngari, kāre rā tātou e mataku i te mea mate, ea. Kāre rā tātou e mataku, ea, kua mārama tātou. Ka ʻaere mai a Iesu, mei tāna i rave iā Lazaro, ka ʻaere mai a Iesu, ʻakaara iā tātou, mai, ka ʻaere tātou ki te kāinga. Amen. Inā, e Atua meitaki ʻoki tō tātou, i te manako mai iā tātou ē, ʻauraka kia noʻo ʻua ki roto i tēia tū oraʻanga manamanatā ē te tūmatetenga. Nā reira ē, kāre ā Iesu parāni, ā te Atua parāni te ʻapai iā tātou mei roto i tēianei ao ki vaʻo, kāre āna parāni nō te ʻakaʻōu i tō tātou tūranga oraʻanga tangata, kāre au e manako ana e puʻapinga tētai te ʻaere ki te pure. Te kite nei au e pāunaʻia, pāuna te taime. Tā tātou ʻārikiʻanga iā Iesu, e pāuna katoa ʻia tā tātou ʻaereʻanga ki te pure, tā tātou tatauʻanga i te Pīpīria, ē tā tātou pureʻanga. ʻĀe. Kāre e kaimoumou taime. Pāuna meitaki iā tātou ki a rā. Nō reira ʻoki tātou e ʻakamāroʻiroʻi nei i te tangata kia ʻāriki rātou iā Iesu nō te mea, ko te meitaki o mua iā tātou, ko ia tikāi. Meitaki. Akapēea rā tātou e pāpū ei, e pāpū tikāi iā tātou ē, kāre tātou e ngere i teia meitaki? Nā, ka aere tātou ka akarongo i reira i te akoakoanga a Iesu. Eaa tā Iesu akoakoanga kia tātou? Tatau mai Mataio 24, irava 42 e te 44. Kia matakite oki, kāre kōtou i kite i te ora e tae mai ei tō kōtou Atu. E teianei, kia vai teateamamao rāi kōtou, nō te mea, ei te ora manako kore ia e kōtou e tae mai ei te Tamaiti a te tangata. Nā, nā, te kite atu ra tātou i reira, karanga mai nei Iesu ē, akateateamamao, e oti, kia vai teateamamao. Te tikaanga i te reira, ka vai teateamamao tātou ē. Inā, e te orometua ē, tika rāi tā te irava e autara nei rāi. Ka akapēea tātou i reira i te akateateamamaoanga iā tātou nō te okianga mai o Iesu? Me aere tātou i tētai basileia kē, e au mea rāi tētai ka inangaroia e tātou, kia rauka iā tātou te akateateamamao nā mua. Mea mua, tō passport. Āe. Mea passport tō, kāre koko, e te rua, tō ticket. Mei teia katoa, koia oki tō tātou aerenga ki te basileia o te Atua. Tō tātou aerenga ki runga i te rangi. Ko Iesu tō tātou passport. Amen. Kāre e passport kē atu. E ko tā tātou ārikianga iā Iesu, e te oraanga kauraro kiāia, ko tō tātou ticket ia ki roto i te basileia o te Atua. Nā, tatau mai tāua i roto i te Apokalupo pene 14, irava 12, eaa tā te reira. Te karanga nei teia irava ē, teia te akakoromakianga o te aronga tapu, ko te tāpū i te au akaueanga a te Atua, e te akarongo iā Iesu. Meitaki, nā, te kite mai ra tātou i reira ē, pouroa te au tangata, mei te tuātau mai iā Atamu e tae mai kia tātou i teia rā, e te tangata openga ka ānauia mai, ka anoanoia rātou kia ākono i te au akaueanga a te Atua. E akamanako tātou ē, e tiaporo tētai e ori aere nei ki roto i teianei ao. Kia tika iā tātou ē, auraka tātou e repeat, auraka e tāoki akaou i te tarevakē tā Atamu rāua ko Eva i rave, koia oki, te kauraro koreanga rāua, i te taringa turianga rāua ki te Atua, te aatianga i te ture a te Atua i tuku kia rāua. Tai rāi a te Atua ture i tuku kia rāua, auraka e kai i te ua rākau. Tuku mai te Atua kia tātou e 10 ture. Ko teia au ture e 10, e au ture nō te akameitaki, te akamātūtū i tō tātou pirianga ki te Atua. Koia oki te aiteanga, ka riro mai koe ei Kerisitiano mātūtū meitaki. E pērā katoa e ture, e au akaueanga nō te akamātūtū i tō tātou pirianga ki tētai kē. Te vaianga i te inangaro, i te aroa, i te tauturu, te akameitaki atu i te oraanga o tētai kē. Ka inangaroia tātou kia āriki tātou i teia au akaueanga a te Atua, nā te reira oki e akaari ki te Atua ē, e inangaro rāi tō tātou iāia. Te vai atu ra. Ko tā te tiaporo e rave nei nō runga i teia manako o te ture a te Atua, te karanga nei ē, kāre e ture akaou. Kāre e ture, kua kore i te mateanga o Iesu ki runga i te sātauro, tākore roa i te ture. Te aiteanga i reira, ka rauka iā tātou te aere i te rave i te au tarevakē. Mākā i reira te au mea tā te ture e karanga mai iā tātou ē auraka, ka rauka iā tātou te rave. Aere tātou i reira akamori itoro, aere tātou e rave i tōou uāorāi anoano. Rave i tōou uāorāi anoano. Aere tātou keiā, aere tātou tā tangata, aere tātou ka atu, ka atu. Te oki tātou, ka rave tātou. Tā te tiaporo oki teia e inangaro nei iā tātou kia irinaki, e kia āriki tātou ē kāre e ture. Matakite, matakite i te au rāvenga a te tiaporo. Kāre te tiaporo e moe ana, kua kite tātou i te reira, kua āpii ana tātou nō runga iāia. Te kimi ua ana aia eaa te rāvenga e topa ei koe i roto i te tikaanga kia noo koe ki roto i te basileia o te Atua. Inā, ko te aronga tapu i reira, tei tāku i mārama mai i roto i teia āpiianga, e aronga ākono i te au akaueanga a te Atua. Te reira, te reira. E aronga ākono rātou, ākono rātou i te au akaueanga a te Atua, nō tō rātou inangaro i te Atua. Amen. I karanga ai oki Iesu ē, me nā roto i tā te Māori urianga, karanga rā ē, kua anoano kōtou iāku, ākono i tāku au akaueanga. If you want me. I roto i te reo papaa, karanga rā ē, if you love me. Me kua inangaro kōtou iāku, ka ākono kōtou i tāku au akaue. Kāre ko te tumu te reira i ākono ei tātou i te akaueanga ē kia ora tātou, kāre. Te tumu ka ākono ai tātou i te akaueanga, te tumu koia oki, kua ora au ia tātou. Kua rauka oki tō tātou piriʻanga kiāia. E te inangaro nei tātou i te akaari nā roto i te ākonoanga i tāna au akaueanga e, e piriʻanga tō tātou kiāia. E kua anoano tātou i te akatupu i tōna anoano. Kāre tātou e akatupu i te au mea tā te tiaporo ka inangaro ia tātou kia rave tātou. ʻĀmene. E te ʻoki mai nei ʻa Iesu. Whether you like it or not, te ʻoki mai nei tō tātou akaora ʻa Iesu. Kāre ā tātou angaanga e rauka i te pāruru i te reira kia kore e tupu. Te vai nei te maʻataanga o te au tangata i roto i teianei ao, kāre ō rātou karape, kāre ō rātou māramaanga eaa te tupu nei ki mua ia tātou. Koia oki, ka ʻoki akaou mai a Iesu ki roto i teianei ao. Ko te rua oki teia o te tuʻanga o tā Iesu rapakauanga i te manamanatā o te ara i tae mai kia tātou, i te tangata. Rapakauanga mua, ōronga mai kia tātou te upokotū ki runga, me kāre rā, te mana ki runga i te angaanga tā te ara ka rave i te akatereanga i tō tātou oraanga. Ko te rua o te taime i reira, koia oki, ko te kiritianga ia tātou mei roto i teianei ao ki vao, kia akanoʻo ia tātou ki roto i tōna basileia, tāna i karanga e, ko tō tātou kāinga mou teia kāinga. Kite koe, sister, e aka inangaro tikāi tō Iesu kia ora te au tangata katoatoa. ʻĀmene. E aka inangaro tōna kia ora te au tangata katoatoa i roto i teianei ao. Me te mea oki kāre au e ora a te reira rā, tērā i reira, kua kaimoumou koe i tōou, kaimoumou tōku taime ki teianei ao i te oraanga mai au. Kaimoumou au i te toto o Iesu i te maringianga i runga i te sātauro, kāre puapinga ia kiāku. Nō reira, e aka inangaro tō Iesu i te akaora ia tātou. Kia mārama rā oki tātou e, e Atua akangāteitei aia i tā tātou au ikianga. Me ka iki tātou iāia, ka mataora aia i te akaora ia tātou. Me kāre tātou e iki iāia, kāre rā, ka tūmatetenga ua aia i teia e, kua rūti koe i te au meitaki teia tāna i akono nō tātou. Ko tā tātou ikianga ka iki tātou i teia rā nō Iesu, ko te akatakaanga ia o tō tātou kaveinga. Iki koe ia Iesu, noʻo kia Iesu, ko teia tōou kaveinga, ko te ora mutukore. Kōpae koe ia Iesu, me kāre rā, kōpae koe i te akatupu i tōna anoano, i te ākono i tāna au akaueanga, ko tōou kaveinga, ko te mate mutukore. Teia i reira te uianga kia tātou i reira. Tātou tei ōronga, kāre tātou i ōronga i tō tātou oraanga kia Iesu. Te teateamamao nei koe i te ōronga i tō oraanga kia Iesu i roto i teia rā, me te mea kāre koe i ōronga? Me te mea kua ōronga koe i tō oraanga kiāia, te teateamamao nei koe kia mou ua atu rāi koe ki runga i teia piriʻanga kia Iesu? Auraka teia piriʻanga kia motu. Kia vai mātūtū ua rāi tō piriʻanga ki tō tātou Atu. Ma te tāpapa, ma te akakoromaki. Nō te mea, e mea pāpū rava e, ka ʻoki akaou mai a Iesu ki teianei ao nō te akakoroanga okotai, i te tiki ia tātou, nō te apaianga ia tātou mei roto i teia ao viivii, kia noʻo tātou ki roto i tōna basileia, tātou e mutukore ua atu. Te rekareka nei au, e te akameitaki nei au i te Atua, nō te mea, e parāni tāna nō te apai kēanga ia tātou mei roto i teia oraanga kino, teia oraanga ara, e kāre e akatika ia tātou kia noʻo ua atu rāi ki roto i teia. Nā te Atua e tauturu mai iā koe, tauturu mai ia tātou, kia rauka ia tātou i te iki i te ikianga tano, te ikianga okotai, te noʻoanga kia Iesu e tae ua atu i tō tātou openga. Me ʻoki mai aia, mea pāpū rava, ko tātou tetai te ka noʻo kiāia. ʻĀmene. A teia epetoma ki mua i tā tātou āpiʻi ka aere mai, ka ākara tātou i reira e, eaa te mamao ia tātou mei teia rā, o tō Iesu ʻokianga mai. Me kāre rā, eaa te vaitata ia tātou i tō Iesu ʻokianga mai. Ka kite tātou i roto i teia āpiʻi e, kāre e roa ana te tuātau toe. Kāre te aka tuātau toe e vai nei kia tātou i te openga, poto ua. E mea tau ia tātou i teia rā kia iki tātou e, kia āru ia Iesu, e kia noʻo ua atu rāi kiāia. Ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua i te rangi, Atua meitaki, teia karere mānea, tāʻau papauanga e ka ʻoki mai koe ka tiki ia mātou. Thank you nō te reira, e Iesu. Kia tika iā koe, akatupu viviki i te reira, kia rauka ia mātou i te aere viviki atu kiā koe, kia ātea mātou mei teia ao kino, kia noʻo i te kāinga mou tāʻau i teateamamao. Nā roto ia Iesu. Amen.